بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Prenesingja o vela, postojinela sine jekh brašno par kova so Allahi Azze ve Dželle iskušingja len bizo maksumija. Tek palo but, but vakti taro lengoro dživdipe, o Allahi Azze ve Dželle, leskeri volja odlučinela, akava brašno par te ovel len maksum. Em čačipaske bijangja o vela jekh šužo muž maksumi. I daj so netrpenie adžikerela, palo porogjaj te anen lake e maksume ki lakiri pregradka. Em non stop ka kerel: ajde anen mange me čhave, anen te dikhava dale mere lepotane. Anen e maksume ki pregradka e dajakeri. So te dikhel i daj, bijangja maksumija, maksume bizo kana. Kobor te ovel nedostatkija e dajake, o maksumi tano uvek lakoro najšužo. Em ka kerel: pa so ako i bizo kana mo maksumi? Moro maksumi tano mange najšukar. Elhamdulillah so dživdo em sasto i tano moro maksumi. Nakhena divesa, nakhena vakti, o maksumi bajrola. Alo dži ki adaja situacija o maksumi te pošminel ki škola. Pošmindo ki škola, akana bijangja o vela do problemija. Pošmingje leskere amala te vakeren: a, so angja kale maškar amende, akava na ličinela manuš, akava ličinela ki životinja, zar šaj manuš bizo kana? Em sa akala lafi e maksume dukhavena sine le ko kalbija. Tažno iranela sine pe ko poro kher, ka vakerel pe roditelenge: mi daj, me amala vakerena deka me na sium manuš, deka me ličinava ko hajvani. Isi li e dajake pobaro napad te khuvela ki lakiri duša, ko lakoro džigeri, adava i tano maksumi. Lile pe i daj em o dad, gele ki glavno bolnica dizjakeri, rešinge nesar mangena po sekoja cena te keren operacija e maksumete, šaj nesar te zasadinen leske kana. No doktori ka vakerel: ko momenti adava našti te ovel, sa dži kote nane amen donatori, nekoj ako doniringja taro pere kana, pa amen te zasadina tumare maksumeske. Ake tuke palo duj nedele, javinena pe tari bolnica, vakerena: najverojatno amen arakljam donatori. Em očekujnen te povikujna tumen ačhal operacija tumare maksumeske. Čačipaske dagjar ulo. Zakažinela pe operacija e maksumeske, araklisalo donatori koj ka donirinel pere kana ačhal o maksumi. Uspešna operacija. O maksumi ovela kanencar, iranela pe ko poro normalno dživdipe. Prodolžinela so poro obrazovanie. Završinela fakulteti, završinela magisteri. Em adava ovela sebepi te ovel ambasadori pere phuvjatar ki jekh stransko država. Nejse, akava manuš avela da vakti te prandingjovel. Alo vakti te iranel pe ko poro bijando than. Em lilja sekaske po neso poklon. Vo megjuvreme pučela sine pe koj tano adava donatori so doniringja pe kana mange, mangava nešto te lav leske sar zahvala, no nisar našti te doznajnel po lav koj talo donatori. Keda situacija kingja bakšišja pere kherutnenge, pere dadeske, pere dijake, iranela pe ko poro kher. Kingja pe dijake zlatno grlica. Koga iranela pe khere, sikavela o grlica, dijake vakerela: Mi daj, dik so liljum tuke. Daj sar daj, uvek ka kerel: Na be, mo čhome, phuri sum, so trebela mange akava. Tu mensi, em terni, a dva de tere romnjake. Na, mi daj, akava me liljum le tuke tere nijete. Na, na lava, na kale, na lava, na maksumi em daj sar sila džane, ka mangja te čhive dijake o lanco ki lakiri men, o čhopera kergja i šamija pere dijakeri. Za da i ogrlica te čhel ki men, so te primetinel, i daj tali bizo kana. Halilo deka o donatori leskoro talo leskeri daj. Počmingja te rovel o maksumi: Mi daj, celo vakti akava garavea tumandar. Keda situacija ka kerel: O evlad, ti daj da bizo kana i da tali šuži. Ti daj, vakerela, phiravela tut ko poro kalbi. Nane važno, vakerela, me so sijum bizo kana. Važno i talo i daj te dikhel tut, tut srekno. Em akatar so haljovea? Tu šaj te mangen tut ajde but manuša. 1000, 2000. Ama taro adala 2000 ili 3000, i daj tali ko prvo than. I ma mislin deka nekoj poveke ka mangen tut tar te roditelji. Šaj ko akava momenti mislinea, ko pištinena tuke, mislinea deka i tale nepravedna prema tute. No daj i dat jekh puti bijangjovel. Adija ljubov na meningjovel. Ko adava momenti koga ka čhove, koga nikoj nane te mangel tut, koga sekoj ka otfrlinel tut, a ka avela asavko momenti. Se ma bister, o manuš manuša i talo povrzimo dži koga isi le interes. Ko momenti koga završingjovel o interes, prekiningjovela o amalipe, o dostipe. E tek togaš ačhol edinstveno ko iskreno so mangela tut. Ačhola tuj adava kova so mangela pošukar pestar te dikhel tut. Adava i tale tere roditelji. I ma bister, najbare nevernikija te oven tere roditelji, tu te si tut hako prema lende. Aver buti. Haljov deka Allaheskoro zadovolstvo i talo povrzimo taro zadovolstvo tere roditelengoro. Zar na setinea tut ko lafija tere pejgambereskere kova vakerela: Ako roditelja i tale zadovolna taro adava maksumi, o Allah azze ve dželle talo zadovolno taro adava maksumi. Ako roditelja i tale holjame upro adava maksumi, o Allah da talo holjame upro adava maksumi. Pazin, musliman, so kere. Pazin pre te ovel pokasno. Pa efta pokolenie te astarel tut belaja Allaheskeri azze ve dželle. I odoleske kova pučle e pejgambere alejhi selam: Ja Resulallah, kas isi najbaro hako me prema leste šukaribe te kerav? Pejgamberi alejhi selam ka kerel: Teri daj. Trin drom ka vakerel akava lafi, pa posle ka vakerel toro dad. Eke adava i talo adija daj. Mana ti buti ko masek Ramazani te ave ki adija sosojba dade adija, ma te kere lafi ačhal dunjaja. Džan, badijava postinea. To posti lebdinela. Odoleske, musliman, džan, o Allah azze ve dželle ko Kur'an naredingja tuke: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. To Allah naredingja Allaheske samo ibadeti te keren, em tumare roditelenge šukaribe te keren. Ma bister. Sar ka kere, agjar ka arakhe. So ka sadine, adava ka žnejine. Te maksumija te dikhle tutar počit prema te roditelja, te sa ko e počitimo. Tere maksumija ko dikhle neposlušnost prema te roditelja, očekuin panda pobari belaja tut ove. O Allah neka arakhel amen. O Allah te čistinel amare kalbi taro sekoja bilačhipe. Em ko amare khera o mangipe neka zavladinel, o mrzibe amendar dur neka kerel. Oven e Allaheske ko arakhibe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.